हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना का अंदर जब कोई बीमार हुई जाए, कोई कईं परेशानी हुई जाए, तो पूरा ग्रामीण जन ना उका समाचार लेने का लिए आए और मतलब उको दुख बंटाने की कोशिश करे और थोड़ी बहुत आई-वई की बात करीने उको मन बहलाने की कोशिश करे। इन्हीं ज कोशिश में हमारा गेंदालाल जी बीमार हुई गया, तो हमारा एक बा साब ने सोचो कि यार चलो दादा का समाचार ले आवा यार। दादो बीमार थो यार, अपनो पड़ोसी है यार, ने अच्छो आदमी है, भलो आदमी है, तो चला अपन उका समाचार ले आवा। अन जैसे ही उनने मोटरसाइकिल हेड़ी, अन उनने सोचो तो या भी सोचो थो कि वो पांट्यो दो तीन दिन को यूं की रियो कि म्हारे बुखार आई री, बुखार आई री, न पानी फेरने नी आई रियो, तो वो कईं बहाना बनई रियो है कि बीमार सही में हुई गयो, हूँ उको देखी के आऊँ। तो बा ने जैसे ज गाड़ी हेड़ी, अन गाड़ी बठने लागा, अन माई साब को आवाज आयो मी से, "कहाँ जई रिया है? कहाँ चलिया गाड़ी लीन तम?" तो उनने क्यो कि यार, वे अपना गेंदालाल जी बीमार हुई गया था, तो उनका समाचार लेने जई रियो हूँ यार। ए, तो एक काम नी करो? तो कईं? अरे इना दीपुड़ा के ले जाओ, हमारा सवेरा सवेरी रोटा करना न गोबर सोरना न, अब छाना थेपना भी चालू हुई गया है, ठंड पड़ने मंडी गी, तो ठंड का छाना अच्छा रहे, साल भर खराब नी होए। तो यो दीपुड़ो न्यां एकलो मस्ती करेगो, तो इना दीपुड़ा के ले जाओ, तमारे वां कईं काम, समाचार लेना है, तो कईं यो तमारे कईं जाड़ा में हाथ थोड़ी देगो। तो बा ने क्यो कि हाउ ला, भेज दे इको, हाथ मुंडो तो धोई दे इको। वां जावा, वां चार जना दूसरा भी आवागा, इको हाथ मुंडो धोई दे, तो इको ले जाऊँ। तो माँ साब ने जैसे तैसे दीपुड़ा को हाथ मुंडो धोई दियो। दीपुड़ो न्यू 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 करतो करतो इन गाड़ी पे बैठी गयो। अने बा भीतरे ज भीतरे। और दीपुड़ा को कईं कहूँ, दीपुड़ो साक्षात भगवान दुर्योधन को अवतार है। 4, 4.5 साल को छोरो है, पर मतलब आखा घर में 10 जना है, 10 की नाक में दम कर दे। तीन छोरी का ऊपर छोरो, मान पून को छोरो, अन मान भी उकी मम्मी ने ऐसी करी कि नरी ज मान ना करिया, मान ना को कईं बताऊं तमारे हूँ। अने उको हर महीने 2 तारीख का दिन जन्मदिन उको, तो वहाँ राजभोग बेकरी, शिप्रा की बहुत प्रसिद्ध बेकरी, आसपास 50-50 किलोमीटर तक मतलब लोग हुण खाली केक लेना आवे, भैया असो केक बनावे। तो हर महीने की 2 तारीख का दिन राजभोग बेकरी पर से केक आवे न केक कटे, के हमारा छोरो मान पून को छोरो, अन 2 तारीख को म्हारे तो गुरुजी ने क्यो थो कि इको हर महीने जन्मदिन मनाजे। हाउ भैया, न वां पास में श्री जी कलेक्शन पर से हर महीने नवा लत्ता। भाई देवास वाला दा ने बस कईं श्री जी कलेक्शन की दुकान खोली, अच्छा लत्ता मिला वहाँ की जगह। भाव वाव सब बढ़िया है। तो भैया दीपुड़ा भगवान साक्षात दुर्योधन को अवतार, ने उके लीकेन बा साब चलिया समीचार लेने की दादा का, अन दादा का घर जिन गाड़ी टेकी, अन वो दीप्यो हारन बजावे। अभी बीमार आदमी खाट पे से उठे नहीं, देखिए, ये कुण है रे, हारन बंद नहीं करतो यार, म्हारो माथो पेला ही दुखी रियो यार, ये हारन बंद करो तो, देखो तो। अरे अच्छा, अच्छा, आओ, आओ, आओ। अरे दीप्या ने चाबी ली ली, चाबी ली ली दीप्या ने, दीप्या को हाथ पकड़ीन बा वां की जगे ली ग्या, समीचार लेने वाला आदमी जीका समीचार लेने गया था वां की जगे। आओ साब, आओ साब, कईं हालचाल, कईं। अने बा ने बीमार आदमी के बेचारा के जितरो आफत वहाँ अस्पताल में बीमार होने में नहीं आवे, इतरी आफत पाछा जितरा समीचार लेना आवे, उनके A से Z तक की पाछी स्टोरी ना सुनानी पड़े। एक जाए भैया न दूसरा आए, वे उन्हें मतलब आ कैसेट लगी की लगी ज रही सबका साथे। हालांकि उनके थोड़ो थोड़ो मजो भी आवे कि चलो, अब कईं करा भैया, इना में से टेम पास भी हुई जाए, अने अभी इनसे सबसे वार्तालाप भी हुई जाए। म्याड़ी जितने चाय आई गी, अने दीप्या उनी चाबी के घुमाने में जैसे चाय की ट्रे लीन आयो भैयो, अने दीप्या ने उनी ट्रे में खांदो मार दियो। भगवान साक्षात दुर्योधन को अवतार थो अपनो दीपेन। अरे चाय ढोल दी, अरे सब का लत्ता खराब कर दिया। अरे बा ने क्यो कि कईं करे यार, नाना थोड़ी कम मस्ती कर, ने वी बीमार बा भी कही के यार, मन में असो सोचे कि यार, ये समीचार लेना आया कि हजू दुख देना आया यार, इना छोरा के यार। अरे जा भीतरे चली जा, तू भीतरे चाय पिया जे। भीतरे गयो तो कईं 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 ढोला बेरो कर आया हो तो। अन वे माय तो कहे, "वी था बा बैठा वी, वी था बा बैठा वी, थारे बुलावे।" वे माय पाछी उना दीपेन जी के सौंपी गी बा कने, अन बा के तो गार में ऐसी अबदा हुई कि बड़ी मुश्किल से राम राम करीन समीचार लेना आया। तो समीचार लेने जाए तो आदमी के एकला के चली जान देनो चाहिए, ने एकला के जान देनो चाहिए यार। अन ये असा शरारती बच्चा ना को कईं करा यार, अभी तो कोई कईं करी भी नहीं सकतो इनको। अन बस चली रियो है, जैसे तैसे समीचार लीन बा घरे आई गया। अन के हाँ, अब ठीक है, मारी पांट्या का भी देखाया, अन मारी भी सरी ना पीगी होगी। तो एक बार पुनः सब मित्र हुण के, और सब मित्र हुण